Rolandowan. Ama tarichu, tiyaylla. Ah, ya. Shinami kandas, Rolando, shinallata mañangarawni, imaynata kay mamashi Fernando pay kawsashkata cuentashka, ñukanchikta paktachishka, shinallata kanwas cuentanakushun kan kawsay, musu ashkamanda, wawa ashkamanda, imallas kanpa mama cuento, kallari kawsayta cuentashkatas yachashas paktachipay ñukanchima. Kay sumak awama pushanga nisha. Shinallata tapuni, ima watayta kanpa mama pagarichira? Chi watay ona kichay. Ña rimaylla, rimaylla shina. Español. Este, ñuka fecha de nacimiento 5 de julio de 1989. Ña, maypita kanga, kanda pagarichira kanpa mama? Este, Montalvo llaktay, este, comunidad, este, Montalvo, pero comunidad, este, Palcayacu nishkay. Palcayacu. Kanpa shimi imatan, ima shimi, ñukanchi runa shimi, kichwa shimita cuentanki, runa shimi, chilla o shuk shimitas yachankichu? Runa shimi, chanda español. Awa llakta shimita. Awa llakta shimita. Imaynata kan, kan yuyaypi sintirinki kan, colono, mestizo, indígena, imaynata kan sintirinki? Indígena runa. Indígena. Ima shutiman kan, kanpa mama maymanta tara? Ñuka mamaga. O maymanta tan, kawsanchu? Gracias a Dios, ñuka kawsanmi, este, ñuka mamaga, este, Montalvomanda man, pero ñuka payga peruano familia. Ah, peruano familia. Peruano familia kuji. Shinalla runa shimillatachu cuentanakun? Runa shimillata. Kanpa yayaga maymanta tan? Ñuka, este, parroquia Canelos. Canelosmanda, kaymanda mana yapakta karuchan kaymanda. Ima shinallata ñukan shimita cuentan? Runa shimillata yachan, ñuka. Ña, kanpa yayawanchu wiñaranki, kanpa yaya mamawanchu wiñaranki kanga? Ñuka ichilla ashkanda wiñashkani ñuka mamawan, ñuka yayawan, ñuka panikunawan, ñuka ukiwan wiñashkani. Kunan maypita kawsan kanpa yaya mamaga? Ñuka yayaga, este, Montalvoypi, este, sino que kunan, este, ungushka kashani kay Puyu llaktama llukshira, este. Ungushkachu anguna? Ungushka, ungu nishkandiguna ña ruku aguna, no, payguna. Ah, ña, kuyrana, rikugrina mangi kanpa yaya mamata. Kanpa yayas runachan o? Runa, runa, ñuka. Kan mamas runa. Ña, ima shutiman yachana wasipi, maygamata kan yacharanki? Escuela, colegio o? Ya. Este, ñuka yachashkani, este, parroquia Montalvo, ya, escuela Fray Gaspar de Carvajal, este, primer gradomanda, ya, tukuchirani primaria, colegiota estudiarani en Colegio Intercultural Bilingüe Río Bobonaza Montalvollayta. Ya. Cuarto curso aprobarani hasta quinto, segundo, ya, bachillerato ya charini, mana tukuchirani colegio. Pero chara musu manki, chara ushankimi paktachinata. Wawayuk chanki? Este, wawayuk, warmiyuk, imayna kanki? Nda, gracias a Dios, ñuka hogar charini, este, shuk kariwa charini, este, ñuka churiwa. Este, Jay Tyler Aranda Ruiz man ñuka churiwa, ñuka ushushiga Genevieve Mayela Aranda Ruiz. Ña. Ñuka warmiga Ruiz Cadena Maritza. Ña. Kanga, ima shuti man, kay estudiaranki, yachana wasiman paktashkay, hatun yachana wasi paktashkayga, rikucharanki o riksichanki kunan kay kichwa unificadota ninaun, uyak chanki kan? Kichwa unificadoga mana yapa uyak chani, pero ashinlla, ashinlla uyashkayga, este, ñuka amigounata charik arani trabajoypi, ya, sierramanda amigoguna, este, chi cuentanakushkanchi masnayga, ima entendini, chichi nisha, este, paywas entendian ashinllata, ñukas entendini ashinllata, entonces, ali, uyak mani, parte, parte mana. Casi ñukanchi shimillata, ñukanchi shimi shina, sino que ashilla, ashilla. Wayra shina rimana, paykuna, ñukanchi, itzalla kan paykuna, wayra shina rimana. Pero ñukanchi shimi, ima shuti man, kay kunan mishukuna chawpi chawpi rasha, bailanata ñukanchi bailanchimi, bailashun nisha ninchi, paykunaga tushushun ninaun, ¿no es cierto? Ñukanchi cantashun ninchi, paykuna takishun nina. Chi, pero chi yachashka, imaynata yuyarinki kanka? ¿Allichu chi paykuna shimi? Nda, alli man, alli. Este, alli. Paykuna alli man, este, entonces, alli man, ¿no es cierto? Ñukanchi maykan shimita uyashas, sumak yachasha, alli man may, ima, ñukas llankasha kay kunan kay mashi shina waoranikunawan pusak watata llankasha, chibi ansa ansa yacharani ñukas, kunan ña 14 wata kayman llankasha ña ansa kunkarishkanimi. Shinapi shinallata kunan mashi kanta, ñukanchima ansa kan kawsay, ima kawsay, imaynata kay mashi Alvarado kwintara ñukanchima pay, kunan ñukas paymanta alli yarisha, yuyarishaga, tiyak mashkauna chi atun banco yachakguna. Ya chi kunan kuti masna pukurishas mana ambirinchi, yanga. Ñawpa yanga burujuchinaguncha no. Mana tiyanaunchu, shinapi kunan kay mashi cuentakpis ñuka sumak kushiyani, ñuka wawakunata cuentanga, tiyak mashkauna nisha kay kasna kawsayta kuk tiyak mashkauna nisha ñukas kunan yachani. Alli man chi partimanta. Shinallata kantas kunan ñuka mañani paktachipay, ñukanchita cuentanakushun, imaynata kan wiñay, kanpa yaya, kanpa mama, imagunatata yachachik ara, kan imas cuentanata charishas, paktachi ñukanchiman. Ya, este, bueno, este, ñuka, este, ichinllawa ñuka yayagunawan wiñashkani, este, Montalvomanta, siempre escuela yaykushkay vacación fin de año llukshik ani, chiga mana kay Puyoman llukshik charanchi ñukanchi, este, siempre rik aranchi, este, Palkayaku nishkaymi charik aranchi shuk allpata, finca nishkay, ñukapa yaya, ñukapa mama, ñuka yaya, ñuka mama, ñukanchikuna llakta rik aranchi vacación, Palkayakuman, mana kay Puyoman, ñawpa, kunan shina, ñukanchima tiyak aranchi, atun pulaya. Puestoy charik ara ñuka apayaya shuk fincata, ñuka apayaya buruju mak ara, banco, César Cuji, ñuka apayaya buruju mak ara, entonces, ima, este, riksishkaguna ima ungurish ima tukushkayga ñuka apagunayga, ashka runa paktamuk anaura, ayahuascata, ungushkaguna, pukuwachun nisha. Chiga, este, ñukanchiga ichinlla ashkayga, ichinllamanta, coronamanta pukushka, wiñawanchi ñukanchi, ima, ña atun ashkayga, ayahuascagunata upichi tukuranchi ñuka apayaya, ñuka apayaya chanta, ñukanchi Albán Cuji nishkawan, paywas buruju man kunankaman kawsan, pero mas yachakga ñuka apayaya mak ara, paypi pukuringa shamuk anaura, runakuna, illakta. Chaymanta, este, atun tukushkay chasnallata, ña mana kay Puyoman llukshik charanchi ñukanchi, ña puro, este, chimalla purik maranchi. Ima Montalvomanta, este, na Pakaylan nishkay chi shuk terreno charik aranchi chima. Wiñashkani ñuka wawkiwan, siempre sachaman purik maranchi ñuka wawkiwan Leodan, Leodan nishkawan. Vacación o fin de semana, ima chay viernes, colegiomanta llukshi, escuelamanta, este, ña de cacería rik aranchi, este, viernes ima llukshisha escuelamanta, ñuka mama ña way, este, pay fincay mak ara, chima rinchi escuela washaga, pakta, tutaga andilungawa, este, andilungawa, pagarishkasha, ña mana aysasha imaga, kayandima ña puringa rin sachaman, ñuka wawkiwan, ñuka yayawan purishkaman. Ichinllamanta purishkani sachaman, ñuka kaypi Puyota shami, medio mashin tukushkani, pero wambra, killashkina, may, mana mayda puñachashka, chiga ña. Rik aranchi kimsa punlla ima sachaman puñungawa. Ashkata wanchisha, yakuagunata. ¿Imaynata wanchik arankichi kankuna? Chita, chita sumak cuentaway. Ñukapa, este, imas uyarik chara sachaypi. ¿Imasnata kankuna chi kasangaga trampata? ¿Imayta puñuk arankichi? Chita cuentaway. Ñukanchi, este, sacha ima rishkay siempre ñuka, este, wasik ara yaku laruy, yaku laruy wasik ara ña, ima man, shiwa, ima man, este, shiwa pangaguna, yaku laruyga ña tutayashkay imaga ña chimandalla andilungawa. Tirtumanda ña chi kaylla chay aysawanchi tuta imaga ña, kumbaramay, este, imaman, este, tangla, bulu, kikikunata, kaylla chay usuriwan aychaga, chiga tutaga Mondeteti ima wanchingaga, este, ñuka wawki rigara pupunawan payga, ñuka payaga, este, ñuka yaga cartuchowan. Chiga ña, este, tuta mana kadi apakuchanaura, este, peligroso magara, este, kan izi api. Este, chandaga, este, peligroso palo ima tuta kañanga nisha mana apaganaura payguna. Chayna Mondeteti muyashina katina yara, ña payguna nishka, ñukalla sakiran tuta ña wanchash puniuni. Chiga ñuka wawki aswanchu, ñuka aswanchu, ñuka yayaga Mondetete wanchash pagarigara. Ñuka wawkirandi lumuchata wanchimun, tutanda ña shamungun payguna. Tutanda shamun. Chay paktamun yachan ña rupachunguna ninaypi. Este, imaman wilmagunata surkunguna, chay chundiwaliwan kay aysawanchi ña pescadota. Chilanda. Chiwanllata ña patata aysawanchi. Ninata apichin ña ishkay patagama ña kimsa punllayga ña basta wanchigaranchi aychagunata, pescado, kawshiguna, yaku aycha, sacha aycha. Sacha wagra nima, lumu kuchigunata ña tuparishkata wanchiwanchi. Chanda ña ishkay punlla ña suficiente wagara ña kimsa punllayga. Chanda ña 6 de la mañana vueltagaranchi ña wasiman, ñuka mamiga ña wasibiga ña aswa chapagara ñuka yagata, ñuka yata. Ñuka yakuta. Paktaga upiunchi, chay aychawanmi mingagaranchi, invitagaranchi, este, chakrachinga nisha yanapachin kaylla, ñawpaga imaman, este, chakraguna atun maganaura, chita kuchinga nisha chay aychawan invitadogunata karangawa, invitado, chanda ña. Rigaranchi viernes, sábado, domingo tuta ña sikawanchi kuti comunidadman, este, Montalvoma, porque claserayku nisha sikawanchi. Ya, ya. Ña chanda ña, este, ñuka payaguna ña kawsaganaura, ñuka paman purkasna, puro familia tiagaranchimi. Ya. Familia ku. Ibirandiga, imaman, diciembrebi, kay killaybiga, runa ista tianmagan pues, runa ista Montalvoy pasangaru kay barrio Santo Domingobi pasangarungun. Chibirandi invitanga shamuganaura Pukayakumanda runaguna ñuka payata, ñuka wawki. Imaynatan chi runa ista? Chi runa istaga vuelta, este, invitanaw, este, pundaga yandachinaguna, este, yandata apasha rinaw, este, chi yandawan, este, pay, Kayashkagunalla o winguna? Winguna apasha rinaw ña shuk wangu wangu, este, yandata chi runa ista nishkaybi. Este, ña llaktaguna, rukuguna rinaw pero ña wambrata apasha rinaw mikunga nishpa, chaytaguna nishpa. Yachanawchu nisha. Da, chi ña chi yandawanmi mikunata, este, yanunaw, chiwanllata aswata yanunaw, digno warmilla ushangaw, ña chi kariguna sachama rishkaypi. Chandami ña fiestama ña sachami ima rishkay ña kana reunionda rasha ña repartiganawra, este, balata, bala, cartucho, chimenea charikunata, munición, pólvora, fulminantekuna. Payta charinma, este, chimeneata payga ña, como, este, munición, pólvora, fulminante, ñuka charin cartuchota, payguna siquiera un paquete kuganawra ña por semana rina magara, pues, sachama. Semana, pukunayukunaga pukunawan, chay ima venenowan. Ya. Venenota ista amumi, este, maskashku venenogunata, pukunayukunata. Ista amu? Ista amu, este, pay maskashku bala, veneno, pukunata charikunata, veneno. Chaymi ña riun chi llakta runaguna urayta. Ah, ayllu win, aylluwan purisha. Da. Pero karikunalla. Puro kari rinawn sachama. Puro kari rinawn. Warmigunaga? Warmiguna sakinaw wasibi, aswasha. Ah, aswasha. Aswasha. Aswasha sakinaw paygunaga. Ista amu warmilla o imaynatan chayga? Y, este, llakta, por ejemplo, invitanaw. Chi kariguna riun, pay warmiguna llakta aswanaw shuk wasilla. Pero siquiera unos tres, cuatro wasi amukuna, amukuna, pues ñukanchik grupo chima may puringa rinaw shuk grupokuna, ñukanchik shuk wasimantaka ña riksishkama riunchik ña, kaybi tiagara nishchika ña. Siquiera unos cuatro, chayrayku nini, este, ñuka apayaya, ñuka wawkikuna, este, ña wamra chinllamanta sachawan purichishkawani, chin ñukata ponguna ña, siquiera ninawata apichinga, yandata markanga nina. Kambas chu riungi sachama. Chinllamanta, chayrayku nini, chinllamanta purishkawani ñuka, este, ñuka apayaya, ñuka. Ña kanda puñugaranchik kay, chay puñuchik familia chima kanda. Laru laru puñunchik, pero Nimas uyariyaga. Mana, pumaguna uyarimara, pero mana manchananchu rukuguna, pues, allkuguna puriya, bien armado unguna, pues, chima ima, chi mana, este, ñawpa payguna, este, mana sachay ima tuparish ima, mana yapa wanchishaga, chi puñugaranchik laguna laruy, laruy, ña kucha laruy. Chi puñu, entonces, mana yapa wanchishaga, barbascota apaganaura, pilana, pilana. Mana yapa sachay ima tupashaga, ña. Yaku aychata. Y ya, y ambinga raunguna chi kuchata. Chibi kayla bagriguna tiyaun. Chiga ni. Entonces ña suertewan tupashaga, mana ambik chanaura. Kaylla chu wanchunguna, lumukuchi, wagra. Pawshi, mondete, kushillukunata wanchunkuna pues, wanchisha ña suficiente ashkay, mana ambichanawara, puro andilullan aysana wagara, chay kuchay prohibido, ashka aychata tupashka ima yanka ambin, porque kaylla wañuchagara, pescado wañuchi, andaga ña sachallaytami cajata yachakunaga fabricaganawra, sachi ña gusto cajata. Chi kara, imamantata tamborta ranaw? Este, ñawpa tamborga, este, lumukuchi kara. Kay ñañu, washamaka, lumukuchita wanchisha chillayta ranahun tamborta. Chillaytami tamborta asinachi. Washamaka machin karawa, pinuwagan. Chiwan chanda goragunata rikuchan, chiwanga goraguna kay ña tukuy wanchishka taparinaw kay pawshi. Pero imawata chasna aparinaw, ima nisha? Este, alli rikurichun nisha, chintirota chi wanchira nisha, paymi chasna wanchishka, gustanawchu nisha, kay ashka runa paktamuganawra. Ah, pero chi wanchik runallachu? Pay wanchishkallatachu apay? Pay wanchishkalla, kan kan yaya wanchik, kan, pay, kan yaya wanchik mana. Mana kumbirana. Mana. Kan wanchik, ñuka yaya wanchik, ña pay wanchishkallata aparinaw, maykan ishkay pawshilla chilla aparin, ñuka ña tay wanchik ñukalla ña buenata aparingarani. Ya maykankuna sipurumanta gora. Este, tukumanta, mayka mushashkakuna, makiganawra, tawasamakunata ima rikchan kan, churayganaw chikuna. Chayna ña paktarishka ña. Ñuman ña volteana tukun ña, chusku punlla mashkay ña, ña llaktakuna ña fiestama kutin, shuk playa tiyagara, Montalvo, Montalvo nishkay, Pukayakuy uraniguay, playa tiyagara, hatun playa, Chikta nishka. Chay paktama 4 de la mañana, ña cajawan uyarimunchik uraymanta, ña punllata raja, tin, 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 kay, ña warmikuna uyankuna, ña kushi uyankuna. Imanayga, este, karan grupuyga, este, accidente tiyanmari, imanayga, este, illapari, imanay, palu kanishkakuna uyarin mara, este, mala suerte. Chayma, imawanta ambirinkichis sachay palu kanishka? Chaypiga medicina natural yachanaw rukukuna, pues. Rukukuna. Ima kiwatata rikukcharanki kan, ima kiwata, ima kiwawanta ambiriganawra nisha? Este, imaman, este, palu kanishka ima, este, ima kiwa nichanaw, este, pikiwa niganaw. Pikiwa. Pikiwa chi lulutami, este, nitisha wataganawra kan palu kanishkay ima. Chiwan ña paktana kay llaktay paktashkay ña subcentro tiyagara, chimanda chi sakigri ña. Ambiganawra, gracias a Dios, compañerogunata imasnay. Pero mana, gracias a Dios, imasnayga mana ningún tipo de accidente tiyakchara. Kan ña chusku punlla paktashkay las 4 de la mañana chi playay pagarinagara. Pagarinagara ña aychagunata, ña chusku. Chasnay paktashkay ña kimsa wasi fiesta tiyaw, chusku wasi, llaktakunay ña siquiera unos 30, 20 balde tinajakuna chariganawra uku yakukunata. Warmikuna, warmikuna aswashka. Warmikuna aswashka. Chantami ña chay encargado de fiestata ña llakta wanchishkataka amontonaganawra ña, amontonawra. Chaymanta hatun wasi agara, chay lisan wasi hatun istakunay pasanagara. Chay costumbre chariganawra, este, warkuna, warkuganawra aychakunata, wanchishkata warkuganawra, este, shuk partimanta shamukuna gustanawchun nisha, imashinata wanchishkakuna. Chasna, este, imaman, este, casi ishkay puncha o tres chagami, kimsa puncha fiesta chasnallata. Runa ista. Runa ista. Punta puncha imatata ranakun? Punta paktashkayka, este, imaman, este, chiñuni, este, llakta wanchishkata kuganawra, aycha, maykan mas kasashkata charikunakun. Marikunaw, chay encargada ña kunaw, chaymi ña warkunaw llakta, último día, este, imaman, mana, chay punlla shamushkay chayna kuganawra, pero karaganawra chayas ña. Ima, runakuna pasashkakunata karanakun. Karaganawra llakta runakunata. Kaylla mikunguna, maytukuna, chakichishka aychakuna, bagre imata, ña munashkata mikunawchi, fiestay asua ima, chimi machanagara, istan pues ña, yaykuk ña, kaypi charimun ña fiesta ña, kaylla runakuna kajawankuna. Chi kajawan warmikuna satupichunguna. Warmikuna imaynata paykuna chapaganawra? Paykunaka imaman, este, ñawita kaylla pintariunguna, ñawi wituwan, wituwan pintariunguna, chantaka ña puro mukaway, mukawacha, chi chusku punllay awanaw ya. Awanakun. Chapanaw señorakuna, este, warmikuna, panikuna chapanaw chasna puringarikima. Ña, este, chusku punllay, último día, este, pasaganaw ña aswa tukurinakama, upinaw, chayna ña uk punllay, imaman, este, llakta warkurishka aychakunata wajanaw. Yanunaw última comelona ña mikunan, maykan caldo o katunaw, paykuna paktakunaka escogiunguna, paykuna munashka mikunaw, caldota chamunaw o katuta mikush tapunallamun ña gratis mikunaka. visitantekunarayku. Ña chaymanda ña tukurishkay, chasnallata imaman tukurishkay, ñukapa yaya niganchik llaktay tiyagara, ña ruku amagara, paypa ña watata charigara, ña ruku ama paywas. Kankuna mana yachak tukurankichik, kankuna, kan cuentarankimi, ñawpa apayaya coronay pukugara nisha, mana chi ambita kankuna charinkichik, pita yachak tukura kankunamanta. O yanga chi corona churashkaya. Yanga cha mana burukunga tukushka chanchi, sino que ursaraykulla kan, antilunga ishkay ima. Aychata, aycha tupanga. Rikurichu nisha. Chanda maykankunaga, niganaga, makanakunaraykas pukurishka, pukun mara ñukapa. Waktashkan imas ungungawna, kanta makakkuna. Inda, chasna nigara. Chiga cierto chan. Ima, kirikunarayku cierto ma, pero waktasha imaga, alli waktasha unguchina ma. Unguchik changi kanga wa. Pero mana mayka makanakushka, rikshalla mana, mana makanakushkanki kan. Mana problemata gustanchik casi. Sino que chi ñuka, entonces, apayaya pukushkakuna, cierto, cierto, ña kasna buruk tukunashkayga, ñuka shuk achi Jorge Kuji nishkaman. Ya. Achi Jorge Kuji. Payllami tukushkan, paykuna nishaka, paysha banco tukunani ñuka apayashina tukungaraw, kunanga ña upin ayawaskata ña, yachak chan. Andi, ninaw, kay Shell nishka llaktaymi tiyan pay. Entonces, kandaga ursata chukura, pi makakpi kan waktasha ungunay. Chanda. Aycha, may ambinay aycha rikurichu nisha, sachama rishkaya. Entonces, chi ambita chukura kanpa apayaya. Chasna pukusha imashkay corona andi ima pukugara, imasnayga, iwawan, ayawaskata upichin mari imasnayga, chasna pukush coronawan ima pukushkaywaga, sasina wagara, shuk semana sasichigara, mana kachiguna mikuna, cuchara ima, kasna fierrogunata apina, cuchillota apina. Diga, apish imaga mas ukatsu, sillak sakiringa niga nara. Ukatsu. Ay. Warmi makariana. Chiga ña, iwawan, iwanayga ña. Chiga ñuka apayaga las 5, 4 de la mañana ñukata apasharian wagara armangawa. Apasharian wagara armangawa. Shinayshi sacha wagra armasha chimbaw nigara, ñukanchita cuentawak mara ñuka mama, sinchi tukunawchu, tulluwas taslla tukuchu nisha, sinchi warmi, sinchi kariguna. Wañuy imagunaga, lluksinawchu nisha. Chasna armashkayga, gusto yachinman, kawsaylla yachinman. Wañuywas rin, wañuy. Rin 4 de la mañana, pero yakuy armashkay mara, kanda, kan duchaguna armashkayga, yakuy armagaran chasna ñukapi. Chimi sasichishkallami iriza gara, mikunagunata kachi illa mikuna, mana alli sabor chawan. Ya, ya. Casi 5 díasta sasichigara ñuka apaya ñukanchik. Sasichishkayga. Chasna rasha paktachigaranchik, dinu piña tukun ñuka mama, mana sasisha ukatsa tukunga nisha puringarai. Rishkay, pero andilunga rishkayga. Aysa maray, Montalvo puna, mana may andiluna tiak chan, tiawan, dinu. Ñuka wakian kaylla purik charan sachama. Shinami kan, entonces. Alliman kan cuentashka, kunan kayma, masna watata kawsanki kan kayma? Kay Puyo ukupi, llaktaypi. Bueno, imawan, runa shimi ña kungarini, watata rimakpi, shinapi, kay ñukanchik kan yaya, kan mama, ñukanchik shimita mana kungarina chanchik. Wasipi runa shimi cuentananchik ñukanchik wawaguna, ñukanchik ushiguna, paykunas uyasha yachanawchu nisha. Kan kunan imaynata kanpa apayaya yachachira, pukuchira, pukushkata charira, chikunata cuentananki kanpa wawakunas chay yuyayta sumak apanawchu nisha. Ña, ñuka, entonces, shinallata kanda ashka pagrachuni, pero chita ama kungarichiychu kan, ama kungarishun ñukanchik, kunan kankuna cuentashkata, kay imaynata awa llaktakuna ninaw plantado sakirinchik, mana piwas kungarina. Masna shinallata ima kawsayta charishka asha kanga, wandurisha sumaklla cuentanakuychik kanpa aylluwan, ña. Pagrachuni kankuna ishkayta, pagrachu kankuna kawsashka yuyayta ñukanchikman paktachishkata. Pagrachu. Pagrachu también, gracias.